Bon, salut à vous. Mbote ya beno, mutindu beto lwengisaka yawu mazono, beto ke sala banzonzolo yayi na ndinga ya beto mosi, hein. Donc, si beno ke zonzaka diambu ya lumputu, beto ke lomba na beno na kwenda kutala banzonzolo yina beto salaka mazono, hein, banzonzolo beto salaka mazono. Donc, yawu ya ke vanda kaka na ndinga ya beto mosi na Kikongo. Samu batata na bamama kuwa ndwengoso yayi beto ke na kusala na kunwanina bantoto. Diambu ya kunwanina bantoto ya ke kaka diambu ya Pongi ve, diambu Tika ya Zinga ya ntete ve, diambu ya tata Birangi ve, diambu ya mama Olga ve. Mais ya ke diambu ya Bakongo nyonso. Beto nyonso fwana kusala kintwadi. Mu ke kutala bantu ke tsonika munu awa, awa, wapi kilumbu beto ke kulosa nkadi ya mpemba, mutantu, mukuyu, Bambosi na bantoto ya Bakongo. Beno kwiza kuyufula kaka na Pongi samu na inki? Ya ke kisalu ya beto nyonso. Beno ke na kutala mpasi, mutindu mpe beto mpe ke na kutala mpasi. Makanda ke kuna ke na kudila, beto ke na kukunda babantu ntangu nyonso. Mfwilu, bidilu, manyongo ke na kukonkota na bisika nyonso. Ya kele kaka diambu ya Pongi ve, Bapongi ke na kutula nzutu ya bawu na mantwala, bambongo ya bawu na mantwala, makanda ya bawu na mantwala. Na kuna kunwanina bantoto ya Bakongo, ni mutindu ya fwana vanda. Ya ke kuvanda ve, ya kele kaka diambu ya Bapongi ve. Beto ke na mantwala, samu beto me kwiza kuzukula ti bantu yina vandaka bantu ya insi ya nzenza, beto fwana kunwana na makedika nyonso, na ngolo nyonso ya kibakala, mutindu bampakasa ke kusalaka, na kubumba makanda, na kubumba bantoto, na kubumba bimvwama, ni mutindu yina. Ya kele kaka diambu ya fédération ve, mais fédération ni banani? Fédération ni nge, fédération ni munu, nge yina ke vanda na kati ya Mpangala, na kati ya Bouenza, na kati ya Niari, na kati ya Lékoumou, nge ke na kati ya fédération ya Kongo. Beto na kuvanda ve babantu yina kwiza kufukama na mantwala ya Bambosi, nkadi ya mpemba, mutantu, mukuyu, Ngwebiso Mathurin Albert, muntu beno ke bokila Sassou Nguesso Denis, ke muntu ya beto ve. Ya ke mutindu yina. Ya ke diambu ya kuvanda awa na kuzonza. Ya ke mpe diambu na kusosa banzila. Ni mutindu yina beno ke na kutala, beto ke na kutambula kwenda bainsi ya ntama kusosa minduki. Ha? Ni mutindu yina ya kele. Ya ke ni mutindu yina. Donc, mu kanisa ti, beto ke na kubakula diambu na ngolo nyonso. Ya kele ve kaka diambu ya Pongi. Faut ya vanda na kati ya bayintu ya mwana ya Mukongo nyonso. Ni kuna beno ke na kutala, beto ke na kunwana na kuzonza na bandinga ya beto, hein, na bandinga ya beto nyonso. Samu beno kubakula bunene ya diambu. Kansi, awu, peleko avant beto kukota, beto ke kotila ntete na Gabon. Mutindu beto me tuba ti, bambulumbulu yina me baka kimfumu na Gabon, ya kele mayela ya mindele ya imbi, ya ntima ya imbi, ya bantu ya Pompidou, ha, ni bawu ke na manima ya diambu yayi. Beto me kwiza kuzukula, muntu yina baka kimfumu na Gabon, yandi kele nani? Yandi kele muntu mpe ya insi ya nzenza, yandi kele muntu ya menga ya bantu ya Gabon ve. Ni kuna beto ke na kulwengisa Bakongo yina kele na kati ya Gabon. Attention, mpila mosi keba na kulanda muntu yina, ha? Samu ya kele mutindu ba ke na kupakula beno bapidipidi na kati ya meso, na kuhuna beno, na kutuba ti, oh, yandi ni mvukisi. Ha? Yandi ni mvukisi. Mvukulu ya beno ke kwiza na manima ya muntu yina ve. Beno kutala, beto me kupesa beno babifwanini, ha? Babifwanini. Kubasisa Bakongo na kati ya mpasi to bantoto ya mbanza ya Afrika. Ya ke diambu ya bayina kele peleko ke na kati ya mukumba, ha? Mukumba ya mama na mwana, ya ke mutindu yina. Bayina ke na mayindu yina. Yina beto ke na bokila na ndinga lumputu ba matriote, ba patriote ve, ba matriote. Ba matriote, ni beto nyonso beto me kuzaba ti beto me kubutama na nzila ya kento, na nzila ya mama. Muntu ni muntu, avant yandi kubutama, yandi me butama na mama. Mais mama ni nani? Mama ke mutindu Nzambi ya beto na ntoto. Ha, yandi me pesa nge luzingu, yandi me bumba nge na kati ya kivungu. Donc, kisika yina ba ke bumbaka mwana, ha, beno kuzaba yawu, ba ke bokila na lumputu matrice, ya ke mutindu kiwumunu ya mwana na kati ya nzutu ya mama. Ha? Nge me kubasika ni kuna. Donc, nkumbu ya nge matriote. Mama ni nani? Ni yandi ke pesaka dibene, ni yandi ke dikisaka mwana, ni yandi ke kengedelaka mwana, ni yandi ke pesaka malongi na kukulisa mwana. Nzololo ya mama ya kele ti, yandi tala mwana, yandi kukula, kuzangamana, kukuma muntu ya nene, yina mpe kunata lusalusu na kati ya dikanda. Ya kuvanda ve muntu yina ke kukula kunata bidilu, manyongo, kufwemisa babantu, e kansi muntu yina ke vanda muntu ya nene na kati ya dikanda, muntu ya nene mpe na bisika nyonso yina yandi ke kuvandaka, muntu yina ke kuvanda muntu ya mbote ntangu nyonso, ntangu nyonso na kusadisa bantu. Ya ke ni mutindu yina. Na beto Bakongo ya kele ti, mama me buta mwana, mwana yina me kuma mwana ya bantu nyonso tu. Mutindu Bapongi me kuma bana ya beno Bakongo na kati ya Mpangala, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango. Ya ke ni mutindu yina. Beno kutala. Donc, yina beto ke bokila na Mputu ba matri, na kusalisa bantoto ya mbanza ya Afrika, ya ke na kulomba bayina me butama na nzila ya kento, bayina ke na kuzangisa bamama, bayina me kubutama na kiwumunu ya mama. Beno me kuwa. Ni bayina ke kusadisa. Ni bayina lenda kunwanina ntoto. Samu ti ntoto ni nani e? Ntoto ni mama. Samu ti ni ntoto ke kudikisaka bantu nyonso tu. Ha? Peleko, nge vanda mundombi, nge vanda mundele, nge vanda kanani, madia nyonso nge ke kuzwaka ke katukaka na ntoto. Bima nyonso ke salaka ke katukaka na ntoto. Kutambula na ntoto, kutunga bainzo, babima nyonso kaka na ntoto. Donc, ntoto yena ngudi eto udikilanga, mutindu beto Bakongo ke tubaka yawu. Ntoto yena ngudi, ngudi, ntoto ni mama. Mama ke kudikisaka beto, ntoto ke kudikisaka beto. Ni kuna beto ke na kukala ba matriote. Ba matriote, ni babantu yina ke na kunwanina bantoto na makedika nyonso. Kunwanina bantoto. Ntoto ke ya kusemwa na beto Bakongo, ntoto ba ke kutekisaka ve na muntu ya isi ya nzenza. Ntoto ke ya longo. Mutindu Tata Nzambi me tuba, Bakongo yai ya beno, beno baka, beno tunga, beno ngengisa, beno sadisa babana, beno kulisa babana, beno pesa malongi na babana, beno kengedila ntoto yina ya longo. Beno kuwa, ya ke ni mutindu Tata Nzambi, Mfumu ya lulendo, ntangu yandi salaka inza, yandi zabaka, yandi sosaka bantu na bantu, yandi pesaka bawu ntoto ya bawu. Même tala bunene ya Nzambi Mpungu, Mfumu ya Bakongo, même bibulu na mfinda, bibulu nyonso ke vandaka kisika mosi ve. Samu ti si nge vanda baya nsesi na bankosi kibende mosi, baya nkosi ke kufwa baya nsesi, ya ke ni mutindu yina. Yandi kabulaka bibulu. Bibulu ke kwenda kuvanda bantu na bantu na kisika ya bawu. Ya ke ni mutindu yina. Mais kansi bawu nyonso ke na kati ya mfinda mosi, na bantoto mosi, kibende mosi, kansi bantu na bantu ke na bibende ya bawu. Mutindu mpe babantu, yandi zabaka ti Bakongo ke dikanda ya longo, me kupesa bawu jardin d'Éden, kisika yina mbuma ya mbote. Beno tala bantoto yina. Yina ni dikanda ya munu, ya nzololo, yina munu me kuzola, yina munu me kusemwa, me kupesa bawu kibende yayi. Yandi me tuba ti beno baka, me pesa beno kuna. Beno mindele yayi, même mindele bawu mosi mpe. Na beto bandombi, beno kutala, yandi me kukabula bandombi, bandombi, bandombi na bibende ya bawu. Samu ti mayele ya yandi lutila mayele ya muntu. Yandi zaba ti ntangu ya nkaka muntu ke vandaka ntima ya kufwemwa, ke sosa kulutila bampangi, sosa kulakisa ti yandi ni yandi, na kulakisa kibakala. Samu yandi kusosa kudiata bampangi ya nkaka. Tata Nzambi me kabula. Yandi me tuba ti, même na kati ya bandinga ya Bakongo, hein? Même na kati ya bandinga ya Bakongo. Yandi me kukabula mpe bandinga na bibende ya bawu, bantoto ya bawu. Beno tala bunene ya Tata Nzambi. Yandi me tuba ti beno ke Bakongo. Kansi, dikanda yayi ke kuvanda na kibende yayi. Dikanda yayi ke kuvanda na kibende yayi. Mutindu bankaka ya beto na nzila ya Loango, Loudima na Kinkala. Beno tala, ngwisani, kintwadi, yenge, kiminu, kubumba bampangi, kuzitisa bampangi, ntungunu, nungunu, nyonso vandaka na kati ya bankaka ya beto. Ni kuna basalaka nzila ya Loango, Loudima na Kinkala, na ngwisani na kintwadi, kubumba bampangi, kuzitisa bampangi, kubumba banzila. Si mutantu, peleko mutantu ke na nsatu ya kukota kuna na Loango, Mani Makoso si kozo me kufidisa mukensu na muntu, na nswalu, nswalu, na kuna kutuba na Mwala Mbungu, kuna kati ya Niari. Eh, tala, mitantu bawu yina ke na kukwiza, beno kubama. Kintwadi ba me yidika bamakanda na kunwanisa bantu yayi ke na katuka na isi ya nzenza. Mwala Mbungu mpe me kufidisa muntu kuna na kati ya Loudima na kutala Mika ya Pongi na kutuba, yandi me fidisa muntu me kwenda na mukensu kuna, na kuna kutuba ti, eh, kubama. Beto ke na kukubama na kunwanisa bantu yayi ke na kwiza na sosa kuvelisa makanda. Mutindu mosi, ba ke tuba na batata Ngimbi, kuna na Manu, batata Ngorozoma, kuna kati ya Kimbedi. Nzila ya nungunu, ya kukuba, ya ngolo, ya Bakongo. Ni kuna beno kutalaka ngwisani. Bankaka ya beto zabaka bantu ya isi ya nzenza ve. Ba kupesaka ve ntoto na mindele kaka mutindu yina. Ya bâ na muzingu ya nene. Mingi mpe me kufwa. Ya ke ni mutindu yina. Beno kutala. Donc, bantoto ke ya kusemwa. Bantoto ke ya longo. Beto lenda kubika bantoto ve. Beno kutala. Donc, awa, muntu yina ba me tula kimfumu na Gabon. Ye peleko, bizizi commencer kubasika malembe, malembe. Mu ke bula yawu nswalu, nswalu, après mu ke kukota na mambu ya nkaka. Yayi nyonso ke na kutambula na nzila ya mindele yayi, ba ke bokila internet. Na kulakisa beno ti, oh, beto talaka mambu yayi depuis ntama. Beto ke na kulwengisa beno. Beto ke na kulwengisa kasi yintu ngolo na babantu, na kukondwa na kuwa. Na beno kuwa, non? Donc, awa mu ke sosa kutula yawu na nene. Beno kutala. Yayi ni muntu yayi me baka kimfumu na Gabon. Yina me nge na bokila Oligui Nguema. Muntu ya Guinée Équatoriale. Mu ke na kutuba yawu mingi. Beno kwenda kufiongila. Beno kwenda kufiongila, beno ke kubakula bunene ya diambu. Awa makedika nyonso ke kubasikaka ni awa. Yina beto tuba ti, awa ke kitalatala. Muntu nyonso ke kutalaka muntu nyonso. Muntu nyonso ke kutubaka na muntu nyonso. Muntu nyonso ke kuwaka na muntu nyonso. Yina beto ke tuba système ya kitalatala. Tout le monde voit tout le monde, tout le monde écoute tout le monde, tout le monde parle à tout le monde. Bantu nyonso ke kuwaka bantu nyonso, bantu nyonso ke kuzonzaka na bantu nyonso, bantu nyonso ke kutalaka bantu nyonso. Awa bizizi commencer kubasika, malembe, malembe. Na kulakisa muntu yina kele nani. Muntu yina kele nani. Awa, beno tala yandi awa. Bubu yayi, yandi me kubaka kimfumu kuna na nzonzolo na mantwala ya bantu ya Gabon. Beno tala kento yina vandaka kuna. Mukanda ya nzutu kele mukanda ya ndombe. Ha? Kento yina yandi me lakisa kuna. Mukanda ya nzutu kele mukanda ya ndombe. Mais kento yayi kele awa, mukanda ya nzutu kele mukanda ya mbwaki. Ha? Na bizizi yayi. Mukanda ya nzutu ke mukanda ya mbwaki. Ni ba me tuba yina kele kento ya yandi, yina ba me lakisa na bizizi na Gabon. Samu me kusosa yawu dia me tala diaka yawu ve na kulutisa ve ntangu. Kento yina ke mukanda ya ndombe, eh? Mutindu munu, yandi ke nzutu ya ndombe, mutindu ba beto yayi ke tulaka ve babilongo, samu na kukumisa mukanda mbwaki, beto ke ndombe, eh? Mutindu mu ke mundombe. Kento yina mpe ke mundombe mutindu munu. Mukanda ya nzutu kele ya mbwaki ve. Mais beno tala awa. Na masapatu ya ntalu yina beno ke bokilaka bampangi ya beto, eh? Yina ke zola kulwata binkuti ya ntalu, eh? Masapatu ya mukanda ya ngandu, eh? Yina ke bokila ba sapeur. Munu mu ke bokila ba bimpumbulu. Beno me kuwa, eh? Ni mutindu mu ke bokilaka ba bimpumbulu. Na masapatu yina ba ke bokilaka nkumbu Jean-Marc Weston. Yandi nge na kulakisa yawu, ni kento nge na kupesa na muntu yina me kuma mfumu ya bwala ya Gabon. Ni na kulakisa beno ti, yayi kele muntu zola luzingu, zola makinu, muntu yina ke zolaka bima ya inza. Ha? Masapatu ya mukanda ya ngandu. Yina me tula nkumbu. Masapatu yina mindele me yidika ke vandaka ntalu, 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 ntalu. Muntu yina lenda kutunga ve na makedika insi. Beno me kuwa. Beto ke na kufungula bampangi ya Gabon meso mutindu yayi. Beno fungula meso. Beno me kuwa. Yayi ke muntu ya beto ve. Beto me bokila coup d'État dans un coup d'État. Yina kele muntu ya Pompidou. Yina wapi coup d'État, beno me kutala na dizinga ya Gabon. Beno me kutala ve même mwa drapeau ya Poutine. Même drapeau ya ba insi ya nkaka ikele ve, kaka ya ba Gabon. Ba instructions, ba mutindu ba me tuba, ba me kupesa misiku na bantu ya Pompidou. Beto zola ve kutala drapeau ya bantu ya Pompidou. Bantu ya Poutine. Yina bantu ya Gabon ke na kati ya mpasi, ba ke na kusosa kusoba bampangi, nani na salisa bawu. Ba ke kusosa banzila nyonso. Ni mutindu yina ve, ni mutindu yina ya ke salamaka. Me kuwa. Beno tala na Gabon mutindu ya ke na kusalama. Muntu yayi na kento ya kaka, kento ba me lakisa beto kilumbu ya bubu yayi ke mukanda ya ndombe. Ba me tuba yina kento yayi ni ba me sala bamvula mingi na kento yina ni ba me tuba. Mais awa, na dikangu ya kaka ke na mukanda ya mbwaki. Ba me tuba vie privée. Mais yina nge me kwiza na public, yina ba bizizi ke kubasika. Beto ke sadila ya, beto ke kusadila yawu. Ni mutindu ya kele. Yayi na kulakisa masapatu ya ngolo ya kukuba, yina ba ke bokila Jean-Marc Weston. Beno tala. Ah, beno tala ba bisous kuna ya kukuba. Awa ya ke mpe diambu ya kulakisa makedika. Songisongi awa ikele ve. Na kulakisa kaka mpe ti yayi, muntu yayi zola bakento. Kento mosi, zole, tatu, iya. Zola binkuti ya kukuba. Peleko muntu yayi kwiza kusalisa beno. Ah, batata na bamama, beno fungula meso. Ya ke kaka mbatukulu, eh? Mais mingi ke kubasika. Me sukana kuna. Mu ke kubula nzonzolo ya mfumu ya beto ya Loango, eh? Yina be bokila Sa Majesté Tchicaya Zinga ya ntete, yina zonzaka na lumputu, eh? Mais mu ke kupesa na nkufi, yinki ya me kutuba na lumputu, eh? Mu ke kubula yawu. Beto ke vanda inda mingi ve, mu ke na sosa kusala yawu na 30 minutes ou 40 minutes. Si Nzambi zola, en tout cas, 30 minutes, 40 minutes, na kupesa ndwengoso na bamama. Cher peuple du royaume de Loango souverain et insoumis, cher peuple de la Fédération Kongo souveraine et insoumis, peuple d'Afrique des libertés, je vous salue tous. À travers une récente communication, je vous disais, entre autres, ce qui suit. Je cite : l'Afrique doit mettre fin à la mendicité. En effet, la mendicité est la seule activité qui n'a pas cessé de se développer dans les pays francophones d'Afrique créés par la France, soutenue par le reste des Occidentaux. Appauvrir les peuples autochtones, toutes générations confondues, est l'une des stratégies que la France a mises en place depuis notamment 1958 pour pousser les Mfumu Ntoto, c'est-à-dire les propriétaires des terres, à se soumettre aux gens venus d'ailleurs, à qui le pouvoir a été conféré par procuration. C'est l'arme de la famine, pour ne pas dire de la faim, que la France a toujours utilisée pour maintenir ses sous-préfets comme Sassou et Ouattara au pouvoir en Afrique. Il est temps d'arrêter tout ça. Fin de citation. Depuis la diffusion du message qui précède, j'ai reçu de nombreuses réactions émanant du peuple Kongo dans sa diversité. Toutes ces réactions vont dans le même sens, dans le sens de l'approbation de mon constat et de mes dires. Vous m'avez salué en me disant que vous croyez que votre roi a raison, que vous faites allégeance à votre souverain, qui est naturellement le bienvenu dans son royaume, dans votre royaume, ainsi que le bienvenu sur toutes les terres de la Fédération Kongo. Vous m'avez aussi posé la question de savoir, maintenant que ce constat objectif a été mis en exergue, que faire ? Je vous dis merci, je vous remercie tous. Je prends la parole aujourd'hui, 2 septembre 2023, pour vous reparler donc de ce phénomène de soumission des peuples autochtones vis-à-vis des populations venues d'ailleurs. Dans le cas du peuple Kongo ou du peuple de la Fédération Kongo, de la soumission aux populations implantées par la France sur nos terres, ces populations composées des têtes brûlées, donc d'hommes et de femmes sans foi ni loi, importées de l'ancien empire d'Oyo par le colonisateur. Ce phénomène de soumission que je qualifierais de phénomène Florent Tchibouanga, du nom même de celui-là qui, comme vous le savez tous, pour défendre son seul ventre affamé, pour obtenir un plat de lentilles servi par les Mbochis dans une assiette pour chien, s'est permis de menacer publiquement les vrais dignes fils Vili, et de faire l'éloge du criminel pilleur Nguesso Mathurin Albert alias Sassou Denis, en direct des terres léguées par nos ancêtres, en direct des terres du royaume de Loango souverain et insoumis. Quelle honte ! Ce phénomène qui, comme le variant d'un virus, en fonction de la zone géographique qu'il traverse, change de nom. C'est ainsi que, lorsque ce phénomène Florent Tchibouanga traverse la grande vallée du Niari, il prend le nom de Pierre Mabiala ou de Munari Claudine, et quand il atteint enfin l'état de Mpangala, il devient Isidore Mvouba, ou je ne sais quel autre variant du virus serviteur du diable et destructeur sur les terres Kongo. Donc, que faire ? Pour la dignité et le bien-être de tous, nous devons mettre un terme définitif à ce phénomène dégradant et humiliant. Pour ce faire, il sied de mettre définitivement hors d'état de nuire Sassou et sa bande de brassistes, dont le langage et les actions sont rejetés par nos dignes ancêtres avec qui nous nous sommes reconnectés. Cher peuple Kongo dans sa diversité, vous devez savoir que mettre Sassou et sa bande de brassistes hors d'état de nuire ne sera pas considéré comme un crime avec préméditation, mais sera plutôt acté comme une élimination pure, simple et définitive d'une bande de terroristes pilleurs au service en très grande partie de leurs maîtres hexagonaux. En effet, à travers de nombreuses allocutions, nous avons communiqué publiquement, par exemple, le numéro de compte bancaire sur lequel, dès l'âge de 20 ans, le fils du diable, répondant au nom de Nguesso Christel Denis, au statut de simple petit étudiant, ayant un goût prononcé pour l'école buissonnière, percevait pas moins de 300 000 euros par mois. Que s'est-il passé ? Qu'a fait la justice française ? A-t-elle ouvert une enquête pour blanchiment d'argent ou pour détournement de fonds publics volés au peuple autochtone Kongo ? Si oui, où en sommes-nous ? Je n'évoquerai pas ici l'opération que nous connaissons tous, la fameuse opération Mouébara, signée de la main de Sassou, visant l'élimination de tout le peuple Kongo sur ses propres terres. Par ailleurs, qu'en est-il de la caution la plus lourde de l'histoire de la justice de l'humanité, caution d'un montant de plus de 10 millions d'euros, versée par ce même fils du diable dans les caisses de la justice française, justice qui, depuis, fait preuve de surdité à l'égard des victimes Kongo ? Oui, nous devons mettre fin à la mendicité sur les terres Kongo, nos terres, ces terres léguées par nos ancêtres. C'est parce que nos ennemis ont pris les armes contre nous, sur nos propres terres, pour tenter de nous éliminer tous, et in fine, pour nous soumettre, que nous devons prendre, nous également, les armes, toutes les armes, et je dis bien véritablement toutes les armes, pour chasser cet ennemi de nos terres afin d'assurer notre autosuffisance alimentaire. En effet, ce n'est qu'avec l'autosuffisance militaire que nous mettrons fin au phénomène Tchibouanga et que, par le travail de la terre qui suivra, nous atteindrons effectivement l'autosuffisance alimentaire. Ce n'est donc qu'avec l'autosuffisance militaire que nous offrirons à notre peuple de quoi se nourrir et de quoi vivre dignement tout en assurant sa sécurité. Voilà pourquoi nous n'avons pas cessé de parcourir le monde entier à la recherche des armes de guerre les plus sophistiquées. Yai kele ba ntoto ya beto, yina bikaka beto Nzambi a Mpungu, a dit le sage Kongo de Sibiti. Ça, ce sont nos terres. Ces terres que le Créateur premier, Nzambi a Mpungu, nous a léguées. Donc, pour récupérer nos terres, pour assurer notre défense, notre sécurité et notre prospérité, aux armes, peuple Kongo. Vive le royaume de Loango souverain et insoumis. Vive la Fédération Kongo souveraine et insoumise. Vive la Fédération Kongo souveraine et insoumise, afin que renaissent et vivent les royaumes et chefferies unis d'Afrique. Sa Majesté Tchicaya Zinga Ier, membre du Conseil fédéral Kongo, roi du royaume de Loango souverain et insoumis. Bon, awa ba me tubila munu na YouTube, diambu ikele ya connexion. Mais en tout cas, mu zaba ve kile mu lenda kusala, mu me ti sala ba test ya munu ya internet ya inzo, mu ke na meilleur internet parmi ba meilleur internet awa na mbanza ya Canada. Internet ya munu ni ya kulutila ya zulu mutindu bayina nyonso ke salaka, mutindu ba compagnie. Ni yina mu ke kufutaka awa. Donc, mu zaba ve, beno zaba ti bilumbu me kulutaka, YouTube kangaka munu lumingu mosi ya mvimba, mbo ni kuzonza diaka ve. Yina na YouTube. Est-ce que ni bawu mosi ke na kusala yawu na ku réduire, parce que ba ke zonza flux ya communication ya munu na YouTube, mu zaba ve. En tout cas, si beno ke na diambu ya connexion, bayina ke na YouTube, beno kwenda na Facebook, parce que awa na Facebook, mu ke na kutalaka ve manyongi ya bampangi, hein, na awa na Facebook. Est-ce que na Facebook, beno ke na diambu ya image ? Est-ce que diambu ya connexion ikele ? Mu ke na kutala ti, ata mosi me kutsonika ve diambu ya connexion na Facebook. Mais na YouTube, ba ke na kutuba, me tala bampangi zole ke na kutuba, Daniel me kutuba yawu, Bruno pe me kutuba yawu. Mu zaba ve si bampangi ya nkaka pe me kutuba yawu. Awa, mama yayi me kutuba : l'image et le son marchent. Donc, ya kele mbote. Donc, beno, Daniel na Bruno, mu zaba ve na wapi bwala beno ke na kutalaka munu. Si beno ke na kutalaka na pandémonium, c'est normal. Hein, si beno kele na bwala ya pandémonium, na bwala ina ba Mboshi me baka lutumunu, c'est normal. Parce que ba ke na nsatu ya kukanga, ba ke réduire ba flux, samu beto kutuba ve na beno. Ya ke na kulakisa ti beto lutila bawu na bunene. Ba me kuma na wonga. Ya ke ni mutindu na miyibi, me kuma na wonga. Ba zola ve bantu ya ntoto kuzonza na bantu ya ntoto. Ni mutindu ba ke na kusala na kukanga ba communication. Mais si beno na kutala ti ya ke na kuluta mbote ve, beno ke na pandémonium, beno na kuvingila kwani samu mu ke baka mpe nzonzolo awa ya Facebook, mu ke tula yawu diaka na YouTube, mu ke bokila ya caméra numéro 2, ni façon mu ke na kusala. Si ba me kubebisa nzonzolo ya direct na YouTube, mu ke kubaka ya Facebook, mu ke kutula, mu ke bokila ya caméra numéro 2, mu ke tula titre, mu ke tula caméra numéro 2, samu na kupesa beno bweso ya kutala bizizi. Beno yina mpe ke na YouTube, beto salene kintwadi, beno télécharger, kuzenga na babitini, babitini. Beto nyonso fwana kusala. Ya ke kaka diambu ya beto ve. Kuzenga na bitini, na bitini. Nge ke kuzenga yawu kaka na bitini ya 10, 10, tanu, tanu, kutula na ba réseau nyonso ya WhatsApp. Samu ndinga ya beto kuwakana na bamama, batata, na kati ya bantoto ya beto. Samu yayi kele diambu ya mvukulu ya Bakongo. Beto tubaka, beto talaka diambu yayi depuis ntama. Talaka diambu yayi depuis ntama. Yayi kele diambu ya kutuba ti ya kele ya bapongi ve. Yayi diambu ya Mpangala, diambu ya Bouenza, diambu ya Lékoumou, diambu ya Niari, diambu ya Loango. Beto nyonso kintwadi na kunwani na bantoto ya beto. Samu mayele ya mutantu beto me kuzaba. Tchicaya Zinga ya ntete, mfumu ya Loango me kwiza kubakisa diaka beto na mayindu, na kubakula. Yandi me tuba ti, oh, nzonzolo yina, mayindu yina, mindele ya yimbi, ya nsunga bola ya bantu ya Pompidou kwiza kusala na 1958, na kubaka kuvukisa bamakanda, na kuna baka bantu ya isi ya nzenza na kunata na makanda ya Bakongo, samu na kuwuna bawu, na kutula bawu kintwadi na insi mosi. Nyonso, nyonso tu yina vandaka luvunu, mayindu vandaka ni na kumwangisa Bakongo. Ha? Yandi me kutuba diaka ti, oh, mo ke na kusala ya kaka na nkufi, eh? Mo ke na baka diambu ya ngudi. Yandi me tuba ti, oh, ba ke na kufwa Bakongo na bantoto, na banani? Na bantu ya isi ya nzenza yina mindele ya bwala ya Pompidou kwiza kunata na kati ya bantoto ya Bakongo. Yina ba ke na kufwa Bakongo na Bambosi, na bantu yina ke vandaka na nsima ya maza ba ke bokila Léfini kuna. Ha? Bantu nyonso yina beto ke bokila bantu ya zulu. Na kibembe beto tuba, ba ko ba na ko yulu mampa. Ha? Ba yina ke vanda na zulu ya maza. Yina ke bantu ya beto ve. Bantu ya isi ya nzenza. Nkaka ya nge Mukongo. Ha? Yina ke vandaka na Loango, na Niari, na Lékoumou, na Bouenza, na Mpangala. Zabaka bantu yina ve. Bankaka ya beto ba zabaka bantu yina ve. Tubaka ti beno na kwiza kutula bawu na bantoto ya beno. Beno ke na kutula bawu na kibende ya zulu, yina beto ke bokila na Mputu Île de la Fédération Kongo. Mwa kizunga yina maza ke ya kuzungudila. Beno tala, bankaka ya beto zabaka, ba zabaka yayi ke bibulu, yayi bantu ya nsisi, yayi bantu ke kunwaka menga. Wapi mutindu nene kwiza kuvukisa bawu na bunkoko ya beto? Ba me tuba, beto me manga, beto me kumanga. Bawu na kuvanda awa asiki, asiki mpia. Ni mutindu na ya salama. Kasi ba vandaka na mayela. Bantu ya Pompidou me kota kintwadi na babantu yayi. Ba me kwiza kuwuna beto na kintwadi ya tata Youlou na Opango. Nyonso tu yina vanda kuleba beto. Beno tala muzingu yina ba me kusula, ba me yirika Kongo ya luvunu. Ya manyongo, ya bampasi. Bangonda yi ya kaka yina ba me kusala Kongo yina. Bantu ya me kota na muzingu na Bakongo na diambu ya nsisi, na kufungula kivumu ya mama ya Mukongo vandaka na kivumu na mwana na kati. Ni yina ke na kulakisa ti yayi kele mikuyu. Yayi kele mikuyu. Ba me kwiza kunwanisa nani? Mama. Mama ni nani? Ni nzambi ya mwana na ntoto. Beno kutala. Ba me kwiza kunwanisa nani? Mama ni nani? Ni ntoto. Mutindu beto me tuba na mbatukulu. Mama ni yandi ke na kudikisa mwana. Mais nani ke dikisaka babantu na ntoto, eh? Kaka ni ntoto. Madia nyonso ke na ntoto. Kudiata na ntoto. Kuyimidila na ntoto. Kusadila na ntoto. Ntoto ke buta bambuma nyonso, madia nyonso kaka na ntoto. Kunwanisa kufwa kento ya Mukongo, ya kele ni sosa kufwa luzingu ya Bakongo. Ba me baka bidimbu zole, ya kele na bidimbu zole. Mama yena ngudi, ntoto yena ngudi, wudikilanga. Mama yena ngudi, wudikilanga. Mama ni mama ke kudikisaka mwana, ntoto ni yandi ke kudikisaka beto. Ya zole, ba me kufwa mwana ya ntoto. Mwana yina me basika na kivumu ya mama. Beno kutala. Mwana ni nani? Mukongo. Ya ke kidimbu ya nene. Na kuwuna Bakongo, Youlou me kota na mayela ya luvunu. Bana na Opango. Na kutuba ti beno nata mulemvo. Kunata kintwadi. Beno ba kintwadi ya kuleba nge. Mutindu ma ke na kuleba mpuku na mutambu. Ya ke mutindu na. Ya ke mambu ya nene. Yina basalaka yawu, ba me kota diaka na mfundu ya bawu, mbongi ya bawu, bantu ya zulu. Na kati ya lutumunu ya bantu ya zulu. Na muntu yina ba kutulaka na ntwala. Yina ba ke bokila Ngwepso Mathurin Albert alias Sassou Nguesso Denis. Ba Ngouabi, nyonso na mbongi ya bantu ya zulu. Hein? Ya kele ti, ata Mukongo mosi yena kubaka kimfumu. Beno tala ba me nwanisa Youlou. Ba me nwanisa Massamba-Débat. Ba me nwanisa ba Lissouba. Ba me nwanisa bakuluntu ya beto. Wapi tata Lissouba? Ya tata Lissouba, yandi kele na isi ya ntoto. Wapi tata Kolélas? Ya tata Bernard. Na isi ya ntoto. Wapi tata Tchicaya? Yina beto bokilaka Jean-Pierre Thystère Tchicaya, ya Loango. Yina ni vrai nkumbu ya yandi, hein? Nkumbu ya makieleka, ya Loango. Na isi ya ntoto. Ya ke mambu ya kusakana ve. Wapi ba Kimbouala Nkaya? Na isi ya ntoto. Bakuluntu ya Bakongo nyonso ke na kufwa. Beto ke kuna na kudia malafu, na kunwa na mutantu, kubina, kukengidila mutantu. Ya ke mambu ya nene. Ya ke mambu ya nene. Nyonso ba ke na kusala na mfwilulu ya babantu ya beto, ba ke na kuma. Ni yina tata Tchicaya Zinga ya ntete ke na kutuba ti o, ba me kwiza kunata mfwilulu. Kutsonika, yina ba ke tuba ba opération Mwebara, mayindu ya mutantu, bandiatulu, bansalulu, yina ba me kwiza kunata na kuvedisa Bakongo, losilopo, losilopo, losilopo. Kukwanga bainti ya bambuma ya mbote, kunata ba poison na kati ya bamaza, kufwa beto mutindu ba ke tetaka bankandi, beno kutala. Bifu ya imbi, na bamama, na bibusi, bandumba, bantwenya ba ke na kuzenga makutu, kuzenga makulu, kunata na mfwilulu, ngondolo ya bisalu, balopitalu, nyonso tuyina na kusala ti Bakongo kuma bamputu babola, kwiza kufukama na ntwala nyonso ya mumboki. Bana ya Bakongo, bana ya bakento ya Bakongo, me kuma kaka bimpumbulu. Bamboshi, beno tala bakala ya imbi, kizizi ya kutengama, ke na kubasika na babana ya Bakongo ya bubote. Nyonso tuyina, diambu ya nsatu. Diambu ya lumea. Ya ke mambu ya nene. Ya kele mambu ya nene, yina beto ke na kutuba na bamama. Beto ke na kuzonza. Beto ke na kusosa pe banzila. Beto kele kaka ve kaka na kuzonza. Mais kuzonza kele mbote na kubakwisa bantu ya beto bunene ya diambu. Beno kutala. Tata Zinga me kutuba ti o, bawu ba ke na kusadila minduki na kufwa, kunata mfulu na kati ya Bakongo. Ngolo ya bawu ni inki? Ni minduki ya bawu. Ngolo ya bawu kele inki? Ni busina, yina ba me yiba na Bakongo, yina ba ke na kuna kupesa na mindele ya imbi. Samu ba tatama na kubumba na kimfumu na bantoto ya bawu ve. Beto ke na kutuba ya ntama. Yina Tata Zinga ke na kutuba na banzonzolo ya yandi. Beto na kuvuka. Samu ti na ntangu ya ntama me tuba na Bakongo ti o, minduki kele diambu ya imbi. Mais bawu ba ke na kusadila minduki na kunata mfwilulu, bidilu, manyongo, bampasi. Inza nyonso, beno ke na kutala, batata na bamama. Inza nyonso, ya kele mambu ya bizongo. Beno kuyufula, samu na inki? Ya Poutine, to mfumu ya nene ya bwala ya ba Russe kuna, ke salaka minduki ya kukuba. Samu na kulakisa na bampangi ti o, munu se ke ya kuzangama. Munu ke ya kuzangama, ya kukuba na kokoto. Beno kwiza kusombola, beno ke kutala ngolo ya mpakasa. Ni mutindu ina. Mindele ya Pompidou ke na kusala inwa na beto bandombe, samu na inki? Samu na minduki ya bau, samu na minduki ya bau. Ngolo ya bau ke kaka ni minduki. Beno tala bwala ya Michael Jackson. Samu na inki ba ke na kubaka bimvwama ya bampangi? Samu na minduki ya bau. Ya ke mambu ya ngolo. Ya ke diambu ya minduki. Ni yau beto ke na kumikisa babantu ya beto na Bakongo na kubakula ti na kubumba Bakongo, ya ke diambu ya minduki. Ni kuna Tata Zinga me tuba: aux armes le peuple Kongo. Ya ke mambu ya minduki. Bakuluntu ya beto me sala politique. Wapi mfutulu ya politique ina? Ya me nata bau na isi ya ntoto. Ya me sala inki, ya me sala inki? Bumputu, bubola, kukwamisa bidilu na kati ya Bakongo nyonso. Ni pili ina ve? Ya ikele makedika ou luvunu? Beno tubila, munu ke na kutubila beno diambu yayi. Na mayele ya bau ba me tuba ti o, si Bakongo kumanisa kwiza kutuba diambu ya kintwadi ya bau, diambu ya yenge ya bau, diambu ya kunwanina ndandu ya bau, beto ke tuba ti bakele ba tribalistes, bakele bantu ya imbi, ba ke na kunata kinkeni, ba ke na kunata kinkeni. Banzonzolo ina beto me kuzabila bau. Ni kuna beto me tuba ti ve, ya ke diambu ya kupesa malongi na bamama, malongi na batata, malongi na bantwenya, malongi na babibunda, malongi na kati ya makanda ya Bakongo nyonso. Ni kuna beno kutala, beto na kuzonza na bandinga nyonso, kutuba na ndinga ya bau, bantu ya mindele, kutuba na ndinga ya beto mosi na Kikongo. Mu zaba ti bakele awa mingi. Mindele ina ba me kwiza kutula ba ina kwiza sala disu mu nti a lukaya. Bakele mingi. Mais na mbala yayi beto na kutuba na ndinga ya beto. Ba na kubakula nyonso ve. Ya ke na mutindu. Beno kutala. Tata Zinga me tuba ti o, beno tala babantu, Bakongo ya luvunu, ba ina ba ke na kotisa na kati ya makanda, ba ina basa kifwani ya tiyo, ya Florent Tchibouanga. Beno me kuzaba Florent Tchibouanga, non? Florent Tchibouanga ni Bavili ya luvunu, ba ina ke kwenda kufukama na Bamboshi na mwa ndonga ya bau ya fioti, ba ke na kwenda na bafeti ya Bamboshi, kubula Bamboshi maboko. Na mansukunu ba me tula mwa bambisi zole ya sardine na kati ya mwa ndonga ina, ba me tula bau mwa luto ya loso na kati, ba me pesa bau mwa bière na mwa 5000. Ina ba ke bula maboko. Ba Florent Tchibouanga ni bau ke na kupesa boma na bantwenya kuna kati ya Loango ti ba kutelama ve, ba vanda na kati ya lutumunu ya Bamboshi, bantu ya isi ya nzenza. Bidilu ya bau vanda ya nene, manyongo ya bau, ba kutelama ve. Ni bau ke na kuyimbidila mikunga, ba ke na kuzangisa nkadi a mpemba, mutantu, mukuyu, muntu ya isi ya nzenza na kati ya bantoto ya Bakongo. Mu ke basa beno kizizi mosi. Samu ti yayi me kuma mambu ya kukuba. Mu katula ntete Tata Zinga awa, ba beto ke vutukila diaka Tata Zinga. Mwa ni me sala mwa bizizi awa, na kuyufula na ba Florent Tchibouanga, ba ina ke na kubinilaka beto, kuyimbila beto mikunga ya bantu ya isi ya nzenza, ba kwiza kutala. Peleko bapongi ke na kuvuna, to bapongi ke na kutuba makedika, ba kwiza kupesa beto mvutu. Beno yina ke na kutala beto na bizizi, beno ke na kwiza kuyufula beto: wapi kilumbu, wapi kilumbu? Mais ya ikele diambu ya nene, ya ikele diambu ya Bakongo nyonso. Samu na inki beno ke na kubakula ve? Ya ikele ngolo ya beto nyonso, ya ikele mvukulu ya beto nyonso. Beno tala kizizi yayi, beno batata. Mu ke kubasisa yawu na nene, samu beno tala kizizi yayi mbote-mbote, ha? Mu ke basisa yawu na nene, samu beno kutala yawu mbote-mbote. Ni yayi beto ke na kulwengisa batata na bamama. Ba Florent Tchibouanga, ha? Florent Tchibouanga, nkumbu ina ke na kusoba na kati ya babizunga nyonso ya Fédération ya Kongo. Ya kele Florent Tchibouanga kuna na kati ya Loango. Kaka ni nkumbu ina me kwiza kuma Mabiala Pierre na kati ya Niari. Ina ya ke kwiza kota na kati ya la Bouenza, ya me kuma Ntsaki Mabiala, ya me kuma Munari, ya me kuma ba Mberi Martin. Ha? Yina ya ke na kusabuka na kati ya Mpangala, ya me kuma ba Ntumi, ya me kuma ba Mvouba, ya me kuma Mampouya, ya me kuma bankumbu nyonso beno zaba. Ya ke na kusoba, yina ya ke na kusabuka na kati ya bantoto ya Bakongo, nkumbu yina ya ke na kusoba na kizunga yina me kwiza kukota. Ya ikele bambazi ya mikuyu. Ya ikele bisielo ya mikuyu. Beno bokila bawu bamabiala. Beno kuzenga babitini. Beno kufilisa na badukaga, bandumba. Me kuma bakento ya bisialala, bakento ya bangwangutu, na kulanda lumeya na bantu, kuzangisa bantu ya insi ya nzenza. Bayina ke na kunata mpasi, bidilu. Beno bokila bawu, bandumba yayi. Bawu nyonso beto ke kwanga bawu bayintu, kuyoka bawu na mantwala ya bantu, samu ya ke bisielo ya Satana. Ba kwiza awa, beno yufula bawu, wapi mutindu muntu mu ke na kuzangisa awa na mbanza ya Côte d'Ivoire, yandi me kuma mfumu ntoto na mbanza ya Côte d'Ivoire? Beno kuyufula. Beno bokila ba Tchibouanga Florent. Ba kwiza kutala Ngwepso Mathurin Albert alias Sassou Nguesso Denis, na kidimbu ya yandi ya nzau awa, kaka ni nzau yina, yandi me kunata na bantoto ya Bakongo. Na musila ya wolo na zulu ya yintu. Musila ya wolo na zulu ya yintu. Awa na mbanza ya Côte d'Ivoire, yandi me kuma mfumu ntoto na Côte d'Ivoire. Wapi mutindu nge ke na kuma mfumu ntoto na bwala yina kele bwala ya nge ve? Diambu ikele. Diambu, diambu ikele. Diambu ikele. Diambu, diambu ikele. Diambu ni inki? Yandi kele muntu ya insi ya nzenza. Yina mindele ya Pompidou me kwiza kutula na bantoto na kuyiba bimvwama, kunata mfwilulu, bidilu, manyongo na kati ya Bakongo. Bamfumu ntoto bayina ke bamfumu ya bimvwama, bamfumu ya bantu. Ni kuna beno kutala ba ke na kumwangisa Bakongo. Ya ke diambu ya makedika. Beno kutala. Beno yufula ba Tchibouanga. Bayina nyonso ke bulaka beno maboko. Beno ke bokila yandi bokilo. Na wapi kento yina? Ni muntu ba ke bokila Antoinette Tchibota. Tchibota yina kele nkumbu ya yandi ve. Yandi kele muntu ya insi ya nzenza. Tata ya yandi ba ke bokila Eboma. Me kwiza kutuba yawu na makedika. Beto ke basisa diaka bizizi, beto ke tula ya diaka kuna, beno ke kuwa yawu. Ha? Wapi mutindu muntu mu ke na kubula, me kukuma mfumu ntoto na bwala ya Côte d'Ivoire? Na musila ya yandi mutindu vrai mfumu ya nene kuna na Côte d'Ivoire. Beno kuyufula Mabiala. Beno bokila Mabiala, bisialala. Bayina ke na kubudila nkadi ya mpemba, muntu ya insi ya nzenza. Bayina ke na kunata bidilu ya Bakongo na bantoto ya bawu. Yayi ke bantu ya kufwa. Yayi kele bantu ya kufwa. Bantu ya kutabula bayintu. Ni kuna beno ke na kutala, beto ke kufwa bawu na mbala yayi. Ata mosi na bawu ve ke luta kuna ya moyo. Kuzenga bayintu ya babantu yayi, kutula na bayinti, kulutisa ba Mboshi nyonso, bantu ya zulu, ba kutala bayina vandaka bamfumu ya bawu, bayintu ke ya kuzengama. Ni yina ba ke na kusala beto. Ntangu yandi ke kufwa Ya Luango, yina ba ke bokila Thystère Tchicaya. Yandi ke kubaka nzutu. Yandi ke kubaka nzutu. Yandi ke na kusubila mvumbi. Yandi ke kutuba na mvumbi: Kwiza baka diaka kimfumu. Yina ke bansalu ya bawu. Ntangu yandi kufwa Kolelas, yandi me kubaka mvumbi. Beno kutala. Yina bansalu ya bawu. Lulendo ya bawu. Beno kutala. Ni yina mfumu ya Luango Tchicaya Zinga ya ntete ke na kutuba. Bawu ke na kwenda kubaka minduki na insi ya nzenza. Beno kutala Ngwepso Mathurin Albert, mfumu ntoto na bwala ya Côte d'Ivoire. Mais wapi mutindu yandi me kwiza kuma mfumu na bantoto ya Bakongo, eh? Ni kuna beto ke na kutuba, diambu ikele, bantu ya beto ke kufwa bawu, wonga kuvanda ve. Nge yina ke na bantoto, nge ke na bweso ya ntete na kufwa bantu yayi, nge kusadila yawu, nge kuvingila ve kaka bapongi. Ya ke ni mutindu yina. Wonga, nge ke na wonga ya lufwa, mais lufwa ke kukwizila nge: nkondolo ya kisalu, nkondolo ya mbongo, nkondolo ya kinini, nkondolo ya lupitalu ke kunata nge na kati ya mfwilulu, na kati ya mfwilulu. Mais ya ikele mpe mutindu mene kuna mfwilulu ya malembe, mfwilulu ya malembe ni yina ke nataka mpasi na kati ya beno. Ni mutindu yina ya kele. Ina nge ke na kulembana kudikisa bana. Kento ya nge me kuma kento ya muntu ina kizizi ya kutengama ya mumbosi. Ina ke na kunata nge na kati ya mpasi. Bana ya nge me kuma bamakangu ya bambosi. Bana ya babakala me kuma bakento, ba ke na sala ba bifu na nzila beto ke kunenena, me kuma nzila ya kusala kikento ya mpangi bakala na mpangi bakala. Beno kutala, ba me kunata kisatana, ina kele kinzambi ya Bakongo ve. Na beno kutala nyonso. Ba me bungisa Bakongo nzila. Ni ina ba me kulenda. Bantu ina nyonso me kuna kotela ba binzambi-nzambi ya bawu. Mipelo, misioni, bangunza, bakimbanguiste, bawu nyonso me kuma bisielo na binzambi-nzambi ya bawu. Ni ina ba me kunata. Ni kuna beto me tuba na Fédération ya Kongo, ya kele diambu ya kwiza kuvutula lulendo ya Nzambi Mpungu. Beto kele bantu ya ntete me kutuba beto ke kuvutula lulendo ya Tata Nzambi na kati ya bantoto ya yandi. Samu yandi me kupesa wapi mutindu beto ke kusalila yawu. Beno kutala. Tata Nzinga me kutuba, na kumanisa nyonso yayi, ya kele kaka diambu ya minduki. Mu ke kunatila beto diaka kifwanini ya zole, ha? Kifwanini ya zole. Na nswalu, nswalu. Ah, ntangu yango ke na kukwenda na nswalu, nswalu, eh? Ntangu ke na kukwenda, ntangu ke na kukwenda. Ah, batata na bamama, beno bika. Awa, mu ke kusala yawu na nswalu, nswalu, mu ke kulakisa diaka beno mwa ba bizizi. Bizizi nyonso tu yayi beno me kutala kwandi nyonso yayi, eh? Mais ya ke kaka na kubakisisa beno diaka, na kubakula diaka beno mayindu, samu beno kuzaba bunene ya diambu, samu na inki beto fwana kukota na diambu ya minduki, ya kele mutindu ina. Donc, awa mu ke na kuvutuka, mu ke na kubaka yawu na nswalu, nswalu, samu beto kubakula samu na inki bawu ba ke na kusalila minduki. Samu na inki Bakongo lenda salila minduki ve. Samu na inki Bakongo ke na wonga ya kusalila minduki. Ha? Ni mu ke na kutubila na beno. Mu ke kubula yawu, ha? Mu ke kubula yawu. Nous avons souffert dans ce pays-là. Mu ke kunata yawu na awa. Yandi ke tuba na lumputu, mais kansi mu ke kutuba yawu na Kikongo, samu beno kubakula. Yayi nani? Yayi muntu ba ke bokila Nianga Mbouala, hein? Ba militaire ya luvunu, ya bambosi, ke na kutuba awa. Awa yandi bani kutuba ako te. Awa, na inzo ina ba ke kusambwisaka bantu ya bawu, eh? Na inzo ina ba ke kusambwisaka bantu ya bawu. Yandi kutuba ina mantwala ya bantu nyonso. Na mantwala bayina ke kukengelelaka misiku. Na bayina ke kupesaka bansemono na bantu. Awa yandi ke kutuba diambu ya imbi, eh? Na mantwala ya ba banzi, bayina ke kukengelelaka misiku, bayina ke kupesaka bansemono. Kansi, bayina ke kukengelelaka misiku, bayina ke kupesaka bansemono, bawu nyonso kele bambosi. Ata mosi na bawu ve me tuba ti, mais diambu nge na kutuba kele diambu ya imbi. Bawu nyonso me bula maboko. Yayi vandaka mambu ya nene ba ke na kutuba na mantwala ya bantu nyonso. E ba zola ti Bakongo kukanga meso. Ha? Beno kutala. Yandi na kutuba. Mu ke bula. Nous avons souffert dans ce pays-là. Beto me kutala mpasi na kati ya bwala yayi. Nous les guerriers. Beto bambulumbulu. Beto bambulumbulu. Mais yina ba ke tuba guerrier, ya ke ve mbulumbulu, mutindu mbulumbulu yina nge kuzaba. Yayi ba ke tuba guerrier, yayi mbulumbulu, mbulumbulu yina ke kufwaka bantu. Yina ke tuba mbulumbulu yina ke kufwaka bantu. Mbulumbulu yina ke salaka misiku ve. Yina guerrier, yina ba ke tuba, ni yandi yina ke kulakisa bubakala, ke kusala minduki nyonso ya ngolo, kukubula, kutula ba poison, kusala bifu. Guerrier ni yina ba ke na kutuba. Muntu yina ke kwiza kota na kati ya bantoto, yandi ke kumanisa babantu yina ke kuvanda kuna losilo po, wonga ikele ve, kiadi ikele ve. Yina ba ke bokila guerrier. Ni yina nge na kutuba. Bawu ba guerrier. Beto ke bula. L'avenir des Mbochi. Luzingu ya bambosi na bantu ya zulu. Luzingu ya bambosi na bantu ya zulu. Yandi na kutuba. L'avenir des Mbochi. Luzingu ya ba Mbochi. Muntu yina ke kusambwisaka babantu, muntu yina ke mukengidili ya misiku, muntu yina ke pesaka nsemo, ke na kutuba. Luzingu ya. Yandi na kutuba ve na yandi ti, yayi kele diambu ya imbi. Yandi na kubula kaka maboko. Tatamana kubula. L'avenir, l'avenir. Luzingu ya ba Mbochi. Yandi na kutuba. Et que après, Sassou Nguesso. Si peleko, si Ngwebiso Mathurin Albert, muntu mene bokila Sassou Nguesso Denis, kele diaka ve, yiki ke kuvanda luzingu ya ba Mbochi e? Que serait les Mbochi? Il faut qu'on réfléchisse. Faut beto kukanisa. Mais samu na yinki yandi ke na kuyufulwa luzingu ya bawu, si mfumu ya bawu, muntu yina mindele ya Pompidou kwiza kutula na kati ya bantoto ya Bakongo, na kunata mfululu, bidilu, manyongo, kuyiba bimvwama, kutekisa bantoto ya Bakongo. Si muntu yina ke diaka na luzingu ve, yiki beto ke kusala e? Samu na yina ke na kuyufulwa. Samu ba me kuzaba yimbi yina ba me kusala na bantu ya kuzwa bantoto. Ya ike mambu beto kutubila beno yawu na ndinga ya beto mosi. Beno kutala babizizi ya mingi. Mais nyonso ke na kulakisa bunene ya diambu, faso ba kukubikaka na kumanisa beto na bantoto losilo po. Beno kuwa. Faut ba kukanisa. Si mfumu ya bawu, muntu yina bantu mindele ya yimbi ya Pompidou me kwiza kutula na bantoto ya longo ya Bakongo, ke diaka na luzingu ve. Yiki beto ke kusala e na luzingu ya beto na bantoto yayi? Samu ba kuzaba ti ba kele bantu ya yisi ya nzenza, ba me kubakula yimbi ya bawu ba me kusala na babantu ba mfumu ntoto. Mfumu ntoto ni nani? Nge Mukongo yina ke vandaka na Mpangala. Mukongo yina ke vanda na Bouenza. Mukongo yina ke vanda na Lékoumou. Mukongo yina ke vanda na Niari. Mukongo yina ke vanda kati ya Loango. Ya kele kaka ve, ba ke na kutuba kaka ve bantu ya Mpangala, mais ya kele diambu ya Bakongo nyonso. Na bawu bantu ya zulu, bantu ya yisi ya nzenza. Yiki beto ke kusala e? Beno kuwa. Je le dis encore. Yayi mpe mbulumbulu ya nkaka, yayi ba Ngola Dabira, yina me tuba na Nianga Mbouala. Yandi mpe me kwiza na kusambwisa ya bawu. Yayi mpe bantu ya ba Mbochi yango yina. Bantu ya zulu nyonso. Yandi mpe me kwiza kutuba ti mu ke na kuzonza yawu peleko na makedika. Beno kuwa mutindu yandi ke tuba. En connaissance de cause. Mu zaba mambu mu ke na kutuba, samu mu kuzaba yawu mbote mbote. Yandi ke na kutuba. Mambu mu ke na kutuba, ya kele makedika. Mu kuzaba diambu, mu kuzaba bunene ya diambu mbote mbote. Beno kuwa. Je dis, je sais. Mu zaba, mu zaba mbote mbote. Comment nous sommes organisés. Faso beto kubika kaka diambu ya beto na kintwadi ya beto na kiyenge ya beto. Beto banani? Bawu nyonso. Ba Mbochi na bantu ya zulu. Na bampangi ya bawu mindele ya Pompidou. Beno kuwa, yayi mambu ya bunene, salamaka na mantwala ya bantu nyonso, na inzo ya bawu yina ba ke kusambwisaka. Na mantwala ya ba mikengidili, bayina ke kengidilaka misiku, bayina ke pesaka bansemono ya luyalu ya ba Mbochi. Beto zaba, mu zaba, mu zaba samu na yinki mu na kutuba diambu yayi. Faso beto ke na kati ya kintwadi, faso beto me kubika mayela ya beto, mayindu ya beto, na kuyidika diambu nyonso. Je sais. Mu zaba. Vous savez comment? Nge zaba yinki? Comment nous sommes, comment l'armée est organisée. Mu zaba faso beto bambulumbulu ya ba Mbochi ke ya kukubama, ke na mayindu, me tula mayela. Yandi ke na kutuba yawu. Yandi me tuba yinki, faso beto bambulumbulu ke ya kukubama. Bambulumbulu ke na kusosa kuzonza yinki, diambu ya minduki. Minduki ke na sosa kulakisa yinki, ngolo. Ngolo ya banani? Ya ba bantu ya yisi ya nzenza na kati ya bantoto ya Bakongo. Ba ke na kusala yinki, minduki, na kuyidika diambu ya bawu, na kudiata bamfumu ntoto, bayina ke ya kuzwa bantoto. Beno kubakula, beno bamama, batata, beno bantwenya. Nyanga mbwala me kwiza kutuba, faut beto kukubika mayela. Si muntu ya beto ke diaka ve, faut beto kukanisa. Ni nyanga sukala lakisa diambu ya yinki, diambu ya ngolo. Yandi me tuba bawu ba guerrier. Bawu bayongolo. Bawu ba bandit. Diambu ya nene, diambu ya minduki. Beno kuwa. Ba ke tuba na beno kusadila minduki ve, kasi bawu ba ke na kusadila minduki na kuzangwisa kimfumu ina kele ya bawu ve, na bantoto ina kele ya bawu ve, na bimvwama ina kele ya bawu ve. Beno kuwa. Mu ke bula ya kaka. Yayi ni yandi mosi mfumu ya bawu. Ngwe biso Mathurin Albert. Muntu ba ke bokila Sassou Nguesso Denis, ke na kutuba yawu. Pourtant, ne pouvait pas s'allier avec Lissouba pour que nos amis de Luanda se croisent les bras. Luyalu ya Luanda zola vanda ve kintwadi na Lissouba, samu ti bampangi ya Luanda kukanga maboko ya bawu. Sa bampangi ya Luanda zola vanda ki Luanda ni Angola. Hein? Na mfumu ya bawu kufwaka ina ba bokila Dos Santos. Ba ke ve na ngwisani na Lissouba. Ba zola vanda ve kintwadi na Lissouba. Lissouba ni nani? Mfumu ya Mukongo. Ya ke ni mutindu. Mfumu ya Mukongo. Yandi mosi ke na kutuba yawu. Na yinwa ya yandi mosi, na bizizi ya yandi mosi, ntembe ikele diaka ve. Ya ke diaka kutuba ve, bampongi me kwiza tula mwa mungwa, bampongi me kwiza tula mwa pidi-pidi, bampongi me kwiza tula mwa supu kuna ya maza. Beno kuwa. Bampongi me kwiza tula mwa dongo-dongo, mwa mbala mpinda na kati. Na yinwa ya yandi mosi, bizizi ya yandi mosi. Beno tala faso yandi ke na kutuba. Ntu mutindu mwa kokotie. Yandi ke na kulengila yawu, yandi ke na kubula ntulu na langa ya yandi ya mbwaki. Yandi ke na kutuba yawu, wonga ikele ve. E beno ke kwiza kutuba na bampongi, lebi nde tuba diambu ya minduki. Ah, bampongi ke na kutuba mambu ya ngolo. Bampongi ke na kutuba mutindu yayi. Yayi ngwe biso Mathurin Albert, muntu beno ke bokila Sassou Nguesso Denis ke na kutuba yawu. Beto ke tatamana kubula yawu. Donc nous avons obtenu un appui matériel. Beto me kuzwa, beto me kuzwa bisengo, minduki, batomabilu. Yina ba ke bokila na minduki ya kukuba. Ha? Yandi ke na kutuba yawu na makedika. Beto kwiza kuzwa lusalusu ya babisengo, batomabilu, mbongo, minduki ya nene, babantu. Yandi mosi ke na kutuba yawu. De Luanda, qui nous a permis d'aller vers la fin de la guerre. Beto me kuzwa yawu na bampangi ya Luanda, to bampangi ya Angola. Me kwiza kupesa beto batomabilu, minduki ya kukuba ya ngolo, kwiza kupesa bamimpepe yina ke kwenda kukubula bizongo. Na bampangi ya Luanda. Yina me kupesa beto luve na kukwenda na nsukunu ya muzingu. Mais wapi muzingu yina? Yina beto bokila coup d'État. Yina ni kwiza na kwiza katula mfumu ya Mukongo na kimfumu. Yandi me salila inki? Minduki. Yandi me kwenda tala banani? Bampangi, ba insi ya nkaka. Yandi me kwenda kutala. Beno me kuwa yawu. Yandi me kwenda salila insi ya nkaka na kusadisa yandi na dikanda ya yandi bampangi na kubaka kimfumu na bantoto yina kele ya bawu ve. Yandi me kwenda baka inki? Minduki. Minduki ke pesaka ngolo, lulendo. Beno kuwa. Beto ke tatamana kubula. Mais je dois dire que cet appui, nous l'avons obtenu début octobre 97, mais la guerre avait commencé le 5 juin 97. Yandi me tuba, minduki yina, batomabilu ya nene ya kukuba, bamimpepe ya bambulumbulu, bima nyonso, beto kwiza kuzwa yawu na mansukina ya ngonda ya 10. Na mansukunu ya ngonda ya 10. Mais kansi muzingu kubandaka na ngonda ya 6. Beno kuwa. Yina ke na kulakisa ti inki? Muzingu kubandaka na ngonda ya 6. Yina yandi vandaka ntete na lusalusu ve, yandi vandi kulenda kimfumu. Yandi vandi kulenda kubaka kimfumu na minduki. Yandi vandi lembana kubingisa Bakongo na kimfumu. Yayi ni mambu ya ngudi na nge na kubakula. Yandi vandi lembana kubaka kimfumu, kubingisa tata Lissouba. Muzingu kubandaka na ngonda ya 6. Kansi na nsukunu ya ngonda ya 10, yandi me kwiza kuzwa lusalusu ya bizongo ya kukuba. Mimpepe yina ke losaka babizongo, na babantu ya Angola, bima nyonso ya kukuba, ni yina me kupesa yandi luve na kwenda na nsukunu ya kubaka kimfumu, ya kukimisa Lissouba, na kwiza kumanisa Bakongo na kati ya bantoto. Lusalusu kwizaka na nani? Na Tata Nzambi? Ve. Lusalusu kwizaka na nani? Na Yesu ya mundele? Ve. Lusalusu kwizaka na bampangi. Lusalusu vanda inki? Minduki, bizongo. Ni yina yandi kuzwaka. Yandi mosi ke na kutuba na inwa ya yandi mosi, bizizi ya yandi mosi. Yandi kukondwa na kubaka kimfumu na babantu ya yandi, na ngolo ya bawu. Kansi na kubaka kimfumu, na kwiza kumanisa Bakongo, lusalusu me katuka na bampangi. Yandi salaka minduki, lusalusu kintwadi na bampangi. Beno kuwa, hein? Beto ke tatamana kuwa. Et les armes venaient d'où alors ? Comment ? Kimwangisi nsangu ke na kuyufula yandi, mais minduki katukaka wapi kote? Yina kimwangisi nsangu ke na kuyufula yandi. Minduki katukaka wapi kote? Beto ke tatamana kuwa. Comment elles étaient acheminées ? Wapi faso minduki kwizilaka na sika ya nge? Wapi faso, na wapi nzila ya kwizilaka na sika ya nge? Wapi mutindu nge kuzwaka minduki? Kuwa mvutu ya nkadi-ampemba mutantu mukuyu ngwe bisoma tuna Albert. Ah, ça, comment, il y a les airs, il y a... Ah, mais yina, mais nzila ya dizulu ikele. Il y a les mers, il y a... Nzila ya maza ikele. Les routes... Nzila ya ntoto mpe ikele. Beno me kuwa, yandi me tuba ti, oh, nzila ya zulu ikele, nzila ya maza ikele, nzila ya ntoto ikele. Ni nzila yina yandi salaka na kuzwa minduki. Pour partir de Luanda au Congo, je crois qu'on n'a pas besoin d'un miracle, non ? Et c'est un grand État qui... Mais na kukatuka na Luanda, na kukwiza na bantoto ya Bakongo kuna, bakele na nsatu ya bimangu ve. Nkadi ya Mpemba ke na kutuba ya. Ya kele na nsatu ya bimangu ve. Na kubaka na minduki na Luanda, na bwala ya Angola, na kukwiza na kati ya bantoto kuna, na kunata mfulu na kati ya Bakongo, bakele na nsatu ya bimangu ve. Ya eke mambu ya nene na beto babisambidi. Nsatu ya bimangu ikele ve. Beto yina ke na kuvingila bimangu. Nzambi ke kusala. Nzambi ke kusala. O Yesu ke kusala. Mabundu ya luvunu, misielo ya luvunu, minkengi ya luvunu, bapastere ya luvunu ke na kuwuna Bakongo. Beto kusambila kaka. Nzambi ke kusala. Mvukulu ya nge na ntangu nge ke kufwa, nge ke kwenda dizulu ya Nzambi Mpungu. Ba ke na kupesa beto mayela na kuzitisa bamfumu ya luvunu, bantu ya esi ya nzenza. Beto ke kuvingila kukota na dizulu ya Tata Nzambi ntangu beto ke kufwa. Kansi bawu mipelo na miyunga ya bawu ya mpembe ke na kusala vwanzi. Ba ke kubasika na bampangi babakala, kuvedisa bantwenya ya beto na nzila ya manima. Bifu ya imbi, mipelo ya ke na kutula bakento bivumu. Bawu ba ke na kudia kunwa na makabu yina beno ke pesaka lumingu nyonso. Luzingu ya bawu ya mbote ke na ntoto. Mais kansi ya nge Mukongo, ntangu nge kota na mfulu. Beno basika na mabundu. Yesu ya mundele kele luvunu, ya kele mutindu yina. Diambu ya lusalusa Bakongo, ya kele diambu ya minduki. Beno kuwa batata na mama. Qu'il y a des avions, qu'il y a des bateaux. Comment puis-je vous dire par quel chemin seraient passées ces armes pour arriver ? Mais ils sont arrivés. Awa, yandi me tuba yawu ti, oh, babwatu ikele, mimpepe ikele, wapi mutindu mu ke kutubila beno? Minduki yina ya kwizilaka beto, beto kuzwaka yawu, beto kusalilaka yawu. Ni yina beno kutala, ba me kunata Bakongo na kati ya bumputu, na kati ya bubola, na kati ya mfululu ya bilumbu nyonso. Ba me kumena kuna na ngi. Awa, yina ba me kunata Bakongo, yina tata Zinga ya ntete, mfumu ya Luango me tuba ti, oh, diambu ya Mouébara. Yina bakwiza kutuba kumanisa Bakongo na bizunga yayi. Yina yandi me kusonika, yandi me kutula kinyemo, yandi mosi nkadi ya mpe ya mutantu, mukuyu Ngwebiso Mathurin Albert. Ni na minduki. Beto Bakongo ke kusadila minduki. Yina beno me tula kinyemo na pétition, beno kukubama. Yina beto ke na bilumbu ya beto ke zonzela beno ya mingi, ha? Samu beto ke na kukubama, kukotisa minduki na kubumba Bakongo. Ha? Kaka ni minduki. Ya kele kaka Bakongo ve, mais mbanza ya Afrika nyonso. Beto fwana kuvanda na lulendo yina, yina beto ke filisa kizongo yina ye ke kwenda na bwala ya mindele ya Pompidou. Na kupesa bawu wonga. Yina me ba ke kuzaba ti, ah, ba bantu ya me kuzwa na minduki ya kukuba. Ba ke vanda na wonga na kwiza kuyiba bimvwama, na kwiza kutula muntu na kimfumu, muntu ya esi ya nzenza, samu ba kutatamana kudilisa nge na munu. Beno kuwa batata na mama. Yayi kele mambu ya minduki. Bawu ba mitantu ke na kusadila minduki. Yina lulendo ya yandi nyonso ke kaka na minduki. Bantu ya esi ya nzenza yandi kwenda kubaka na kwiza kufwa Bakongo. Awa me kota na ngwisani na Kagame Paul, muntu ya Rwanda. Beno ke na kutala. Ba ke na kutuba ye ke kutekisa bantoto ya Bakongo, kupesa ya na bantu ya esi ya nzenza. Yina ba me kufwa Bakongo losilo po. Yina ba me yiba bimvwama losilo po. Yina ba me tula beto na kati ya bumputu, na kati ya bubola, kukwamisa, bampasi ya mutindu na mutindu, kubingisa baye kaka na bantoto, ba commencer kwiza kumwangisa Bakongo, na kubaka bantoto ya bawu, na kupesa ya na bantu ya esi ya nzenza, bantu ya Rwanda. Mais samu na inki? Samu ba me kubakula ti Bakongo kele na ngolo ve na kukengila bantoto ya bawu, na kunwana ve. Mais yina ba ke kuzaba ti Bakongo me kuzwa minduki ya kukuba, ba ke kuyufulwa. Ah, beto ke kulenda? Yina ba ke kuzaba ti Bakongo, na kunyema kaka bouton, bizongo ke kutelama kuna kubula Rwanda, kuna kubula Bamboshi na bibeni nyonso, ba ke kuyufulwa na kwiza kusosa kubaka bantoto ya Bakongo. Nge na munu, na kubumba bantoto ya beto. Diambu ya minduki kaka. Bawu ba ke na kusadila minduki. Beno tala. Muntu yina beto ke bokila Kim Jong-un na muntu ya Corée ya Zulu. Yinki yandi ke salaka? Minduki. Ntangu nyonso yandi ke kusala yawu. Samu na inki bantu ya Michael Jackson ke kwenda kunwanisa bakala yina ve, ntwenya yina ve? Samu ba kuzaba ti yandi ke na minduki ya ngolo, lera yandi ke yoka yawu, kuna yandi ke kubula yawu, ye kwiza kumwangisa babantu ya bawu na babwala ya bawu. Mambu nyonso ke mambu ya minduki. Bakongo ke na kimpeve, kasi kimpeve me kulunga ve. Beno kutala mutindu ba me mwangisa kimpeve ya Bakongo. Kimpeve kele mambu ya ngolo. Kasi na zulu ya kimpeve faut kunata kima yina nge ke kutala na kimona-meso, yina nge ke kukubula, yina ke kufwa mpe bawu. Minduki ya ngolo. Donc, beno batata na bamama, bamama beto ke lakisa bawu wapi mutindu kukubula bizongo. Mama ke vanda na kizongo ya yandi, ntangu yandi ke kwenda bilanga. Beto ke tala wapi mutindu bantu yayi ke kwiza kuyiba na kati ya bilanga ya bamama. Wapi mutindu ba ke kusala bifu ya imbi na mwana yayi, mama yayi me kubuta, mama yayi zaba kukubula kizongo ya yandi. Beto ke tala wapi mutindu ba ke kwiza kubaka bantoto ya Bakongo na kupesa na bantu ya Rwanda. Beto me tuba, muntu ni muntu ya Rwanda yina ke kwiza na diambu ya kubaka bantoto ya Bakongo, nkumbu ya yandi mfwilulu. Nkumbu ya yandi mfwilulu. Ya ke kaka diambu ya pongi ve. Beto ke kusalela ya beto nyonso. Si beto kunata babizongo ve, beno kundima bizongo ve, beto ke kuzimana. Beto ke kuzimana. Beto ke kufukila. Beto ke kufukila. Kaka na buzoba ya beto mosi. Mutindu babantu yina fukilaka na ntangu ya Noa. Yina me tuba beno kwiza kukota na kati ya bwatu, ba me kukondwa na lulendo ya bawu, na kuseka Noa. Mutindu kaka beno ke na kuseka beto, beno ke na kuyufula beto, wapi kilumbu minduki ke kwiza kukota? Samu ya kele kaka diambu ya bapongi. Donc, ntangu beto ke kotisa minduki, bimvwama ya ntoto yina ke bâ na kaka ya bapongi mpe. Ni mutindu yina. Ya kele diambu ya beto nyonso. Ya kele diambu ya beto nyonso. Ya kele diambu ya Bakongo. Ya kele diambu ya Bakongo nyonso. Ya kele mvukulu ya Bakongo. Ya kele mvukulu ya Bakongo. Ntangu mantoto ke na kufukila, kaka dikanda ya pongi ke na kufukila. Makanda ya beto nyonso ke na kufukila. Beto nyonso kintwadi, nzonzolo mosi, ndiatulu na nzila mosi, kintwadi, kiyenge, kunwana mutindu bampakasa. Ni yina kele wonga ba ke na kutala. Yina kele wonga ba ke na kutala Bakongo kintwadi. Yina Mpangala me kukota na kiyenge na Bouenza, kiyenge na Lékoumou, kiyenge na Niari, kiyenge na Loango. Boma ya bawu na kutala Bakongo me kukanga nkomi, misapi tanu me kukanga nkomi. Wonga ya bawu ni yina. Samu ti ba ke kuzolaka ti beto kuvanda muntu na muntu na kibende ya yandi. Samu ba kutula beto mutindu bantu yina kele na ngolo ve. Ntangu beto ke kota kintwadi, kintwadi yina kele ngolo ya beto. Yina beto nyonso ke kutelama, Bouenza, Niari, Lékoumou, Loango, Mpangala. A bantu ya Rwanda na kwiza kota ya bantoto ya Bakongo, asiki mpia. Yina mu-Rwanda me kwiza kota. Beto nyonso ke kwenda mutindu bankami na kunwanisa bawu. Ya ke bâ na mambu ke kutelama na inza ya mvimba. Ni yina kaka bantu ke na kuvingila. Beno kuwa batata na mama, na kumanisa diambu. Beno kuwa batata na mama. Wonga ikele ve. Bantoto ke ya nge. Mutindu tata ya beto me kutuba. Tata Nzinga me kutuba yawu, eh? Tata ya me kutuba yawu. Mu ke kuvutuka awa, na kulakisa beno tata ya beto ya Lékoumou. Ya ikele bantoto ya beto. Wapi mutindu beto na kubika bantoto ya beto mutindu yayi? Ya ikele bantoto ya Bakongo. Mu ke kubula yawu na nswalu nswalu. Samu na kubakisa beto. Bayina ke na makutu ya kukangama. Bayina ke na kukanisa ti ni mindele ya Pompidou ke kwiza kunata lusalusu. Ya ke ntoto ya beto. Yina banzambi bika beto, ya ke ntoto ya beto. Sibiti. Ya ke ntoto ya beto. Yina banzambi bika beto, ya ke ntoto ya beto. Sibiti. Ya ke ntoto ya beto. Yina banzambi bika beto, ya ke ntoto ya beto. Yayi ke Sibiti. Ya ke ntoto ya beto. Yina banzambi bika beto, ya ke ntoto ya beto. Yayi ke ntoto ya beto. Yina Nzambi bikila beto, yayi ke ntoto ya beto. Yayi kuluntu ya beto. Tata ya beto. Hein? Beto bamitekolo, beto bana, ke na kutuba. Tata ya beto na kati ya Sibiti, kuna na kati ya Lékoumou, ke na kutuba. Yayi kele ntoto ya beto. Beto banani? Beto Bakongo. Bankaka ya beto zabaka, Bamboshi ve, bantu ya zulu ve. Beto ke kunwanina bantoto na nsukunu nyonso, na bubakala nyonso, beto nyonso kintwadi. Beno bamama, bayina me kusonika beto me tuba ti, ah, beto zola ya kusalama na kidzunu. Wapi mutindu ya ke kusalama na kidzunu? Na bantu ya me kona baka minduki, bantu ya ke na kusala minduki. Wapi mutindu ya ke kusalama na kidzunu? Bantu ya me kwiza kumena. Bantoto ya beto ba kuma ya bawu, bimvwama. Yina ba me kudia, kunwa, kubina. Yina beto, ba me kuzwa, nyonso ba me kuzwa. Nyonso ba me kuzwa. Na nsukunu, ba ke sosa kutekisa, kupesa bantoto ya beto. Wapi mutindu nge ke na bula maboko? Kana ntangu ya beto na kutuba, bantu mutindu ba Tibwanga, ba Mabiala, ba Munari, ba Nsati Mabiala, zola kutuba ti o ve. Yina beno me kusala imene, mais kansi awa ya ke kuluta ve. Ya ke luta ve. Bayinwa ya bawu ke ya kukangama. Samu bawu nyonso kele bantu ya insi ya nzenza. Ke na kusadila na nkadi ya mpemba, bisielo ya mukuyu. Mukuyu ke na nganda, wonga ke diaka ve, ni kuna nge soto kutekisa bantoto ya Bakongo. Ntangu mukuyu ke kotaka na nganda, ya ke kulombaka kibakala ya Mukongo, mayela ma ntu ya Mukongo, na kubingisa kuyoka mukuyu. Na kuyoka mukuyu, mutindu ba ke tuba na lumputu, ya kele diambu ya volonté de puissance. Bizongo, minduki, yina ba ke bokila minduki ya kukuba. Ntangu ya ke kuduma, mutindu banzasi, yina ba ke kuwaka ntete mutindu na nzasi ke kudumaka ve. Minduki yina ke kuzangamana, ke kumwangisa. Ntangu beto kunyema kaka mwa bouton, ya me kutiamuna nyonso. Ni yina bampangi ke na kwiza kusala binyemo na inza ya mvimba, na nkumbu ya Nzambi Mpungu, mfumu ya lulendo, na nkumbu ya bantu ya beto, samu beno kupesa beto luve yina, na binyemo ya beno beto ke na bokila pétition. Beto kubameno kintwadi, saleno kintwadi, na kwenda kuyidika diambu yayi. Mu ke suka ni kuna, Mukongo ke kele manzau. Mukongo kele ko, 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 kong ditadi. Ko, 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 kong ditadi. Ko, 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 kong ditadi. Matondo na nguli ya mbote. Tata Nzambi. Bankoko tatamana kusimba nyamba yayi. Nzambi ya Bakongo. Mfumu ya bantu. Muntu ya ntete. Yandi mosi kutwadisa, kupesa mayela na Bakongo, kuwangula tombe, kubakusa ti na ntangu yayi kele kaka kusala minduki, nzila ya kusalisa Bakongo na kubunga bantoto. Beno tala na mbanza ya Afrika nyonso, ba me kwiza kuwuna bantu ya Afrika, ba me tuba ti o, yina ba ke bokila na lumputu, l'autosuffisance alimentaire. Kuzangisa diambu ya yina me tadila madia. Ba me wuna bawu, ba me wuna beto bantu ya Afrika, beto bandombe. Ti o beno na bantoto ya beno ya kele kaka diambu yina me tadila madia. Mais yina kele luvunu, yina kele luvunu, yina kele luvunu. Bantoto ya beto ke kusemwa. Na Mpangala ba ke yidika bakwanga kuna. Mouyondzi travail ya ravitaillement, mutindu ke tuba na lumputu. Bantete. Lékoumou ke filisa bamadia nyonso beno kuzaba. Bantinya ke na katuka na kati ya Lékoumou. Niari ke na kubasa beto bambala, pinda. Na Luango kuna, beno na kutala basakasaka na kati ya bilala. Madia ke na kutambula. Bampangi na Zaïre mpe ke na kusadila madia kuna. Afrika nyonso bantoto ke ya kusemwa. Ba wunaka beto. Samu ti meso ya beto kukanisa ti kaka ni madia. Beto zaba diambu ya madia lenda kuvanda bibende na ba ke kunata muzingu na mayele ya bawu ya mukuyu. Mais kansi si beto kutala makedika, diambu ya madia beto ke ya kulunga. Mais diambu ya ngudi na bampangi nyonso ya Afrika ni kuzangimisa diambu ya minduki, yina beto ke tuba autosuffisance militaire na lumputu. Kuzangimisa diambu ya minduki. Diambu ya minduki ke kengidila bantoto, ke kengidila bantu, ke kengidila bimvwama. Yina nyonso ke ya kulunga, beto ke vana lulendo yina ya kusadila madia, kubasisa madia ya mingi, kutekisa ya na bambanza nyonso. Beto kubalula. Diambu ya madia kele na manima, yina lutila autosuffisance militaire, diambu ya kukengidila bantoto na bizongo ya kukuba, kubumba bantu na bizongo ya kukuba, kusadila bimvwama na bizongo ya kukuba. Mutindu kaka mosi beno na kutala, babwala ya beto kele bwanza ya Mputu, ba ke salaka diambu ya minduki ntete. Ba me yidika minduki ya kukuba, na kubumba bantoto ya bawu, kupesa wonga na bampangi, kupesa wonga na mitantu, ni mutindu yina. Mu zola ve kwenda kunwanisa kisunguluki ngandi ya, to bwala yayi, ba ke na minduki ya kukuba. Mutindu kuluntu ya quartier ya Poutine ke na kusadila, mutindu mosi beno na kutala Kim Jong-un ke na kusadila, mutindu bantu ya Michael Jackson ke na kusadila, mutindu bantu ya Brexit ke na kusadila, mutindu bandombe me kubakula diambu, bampangi ya Mali, me kuvwa na bizongo ya kukuba, yina ba ke kunyema kaka bouton, ya me kutelama kuna tui, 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 na bantoto ya bantu ya Pompidou, na kumwangisa bawu na bantoto ya bawu. Ba me kuma na wonga. Mutindu bampangi ya Burkina Faso me kota na kati ya kintwadi, na kuvwa na bizongo ya kukuba. Ni mutindu yina. Samu ba ke kuzaba ti, oh, si beto kwenda kusomola bawu, ba ke vwa na luve na lulendo na kutelemisa kizongo ya nene ke kwiza kubwa na bantoto ya beto yawu, ya kumwangisa bantoto ya bawu, mfulu na kati ya bakanda ya bawu, babwala ya bawu. Ba me kuma na wonga na kwiza kusomola, wonga na kwiza kuyiba bimvwama yina kele ya bawu ve, wonga na kwiza kuvelisa, to kunata mfulu na kati ya bandombe, bampangi ya Mali me kubakula. Beto Bakongo, beno katula wonga. Beto yina ke na Nzambi Mpungu, beto kutelameno. Sambila samu bizongo yina kukota mbote-mbote. Beto sadila banzila ya maza, banzila ya dizulu, banzila ya ntoto, mutindu kaka mosi mpe yandi kusadilaka. Bimangu yikele ve, ya kele ve Yisu ya mundele ke kukulumuka, ya kele ve diambu ya bimangu, ya kele diambu ya kimona-meso, ya kulakisa kibakala, kukotisa minduki, Bakongo me kutelama, ke ya kukubama na ntima, na mayindu, mpe na nzutu, na kunwana, na kubumba bibusi ya beto, bankaka ya beto, bamama to bangudi ya beto, mama yena ngudi, ngudi yeto wudikilanga, kubumba bantoto, ntoto yena ngudi, wudikilanga. Eno kwa. Tata Nzambi kubieka, bankoko kubieka. Mukongo kikele manzau, Mukongo kele ko, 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 Kongo ditadi, ko, ko, Kongo ditadi, ko, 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 Kongo ditadi. Matondo nguli ya mbote. Abu, abu pia. Ye, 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 ye. Kubama mubana mfumu ya moyo. Kubama mubana mfumu ya moyo. Bit kenglo sabao. Yokabao. Bit kebabakara. Bime kuba.